Mulan-e Kahwang meipu jeng tao hatüo Kahwang meipu, hangke teman-e Kahwang kenpu, hüyange hangke teman-e Kahwang phei teman ngohlak, tao hatüo pong tam hunang, hüyange moilan tangme Kahwang meipu salam hatüo jaine tamnang, hüyange teman hangke Kahwang phei teman-e relationship build ne menge ngohlak, hüyange teman üyin hangke Kahwang phei ching hei japu me teman üyin phanne phalak, hüyange teman hangke commitment ne menge Kahwang phei ngohlak tao hatüo üjeng ha ngao tenang, hangne shipu ne mengkema, tenyih nganyihpu teman yaphante leiwante, tenyih nganyihpu ju heiwante leiwante, yonge yemeipu ju teman-e pei ngohnang, hüyange nyei ne teman-e nge ngohnang, aoyin internet jon yahpei, aoyin phone jon yahpei, phone jonpulan-e internet me teman-e mapu, shaoshipu kahtalan, teman phei jamshipu kahtalan, kahtoknyu kahtalan hatüo shaoshipu teman-e ükan phi me nge wangnang teman-e, tüokhei teman-e, hangke hatüo hipak me teman-e Kahwang phei, hangke teman üyin phanne pha ngohlak shi, hangke teman-e Kahwang phei ching hei japu ngohlak shi, shipu ne mengkema teman-e Kahwang te kenpu, kenpu she ipu sha me teman anglak yeje. Nange Kahwang shingnangki she ipu sha me teman-e sholak yeje yangpoi, Kahwang nange shingpu ne mengkema, teman-e Kahwang-a yahpu ne mengpu ne mengkema, teman-e Kahwang phei, tamhanpu yelakpe, nang ampu kante me ngoiyapoi, nang ampu nyoijing me kemyapoi hatüo kante me nange nyih phepu me Kahwang teman-e yetei, Yepewünpe, teman-e Kahwang tei taopu yelakpe teman-e Kahwang yahlak yang, nang mongjang me, ümongjang me teman-e Kahwang pe meipu ya, pe mei yange teman-e hatüo kia, kahtoknyu mei i me kahtoknyu toishao me teman hatüopa üyin phan phapu phei-a, ünyei ne teman-e Kahwang pha tepa phanne phapu ha she tao hatüo, Kahwang ngao me yaphan yange tao hatüo kia ngao tam ngohnang, ngao tamnang, hüyange aoyin hatüo kia, nge yahpei teman-e ngepu kahtalan mapu shaoshipu tenyih nganyih hatüo kia, ünyei ne California me teman hatüo ngenang, khongkümpu iman city hatüo kia a jake wünpu, hüyange teman-e leiwante, Bible me leiwante noi teman-e Kahwang, aope Kahwang yeshingpe, hipak ja me kahtalan i kahtalan ma kümpu teman-e Bible me noi nge ngohnang. Tüoke teman-e Kahwang yeshingpe ngohlak hipak ne yeje tenyihpu hipak-a, tüokhei teman-e Kahwang phei relationship mongjong ngohlak, hüyange yoppe khümpu ya, yelakpe teman-e Kahwang phei yoppu teman-e yelakpe ngohlak yang. Tüokhei teman üyin-a prayer life, teman-e prayer üyin jane, yoppu üyin jane, Kahwang yahpu üyin jane meng ha-o she teman Christian kahtalan ünyei ne, teman taowe ihupu teman Konyak hüyange teman ünyei ne teman Naga kahtok ka, teman-a Kahwang shingpu kahtok she kahta ünyei ne kahtalan-e yonge nyam me teinang, yonge yih teinang, Kahwang shingpu kahtok-a, Naga kahtok yang she. Hüyange teman Naga kahtok-a, hüyange teman Konyak kahtok-a, Kahwang yahpu kahtok-a ja she teman-e kahtalan-e yonge yih üno ne yonge yih teinang tüokhei, teman hatüo kia teman-e kahtalan tangme example ümei ja ne teman ünyei ne jilalan te ihupa, üm woiyange jilalan teman-e Kahwang shingpu yelakpe teman-e yong ha-o she. Hüyange nang üyin me teman-e Kahwang meipu teman-e leppu ja ne menge, hüyange teman-e nang üyin lei jeipu ngepu nakshih kahtalan-e, o, hatüo Kahwang kahtalan-e hakemu she teman te leilak ngohnang, tüokhei teman-e Kahwang shingpu me, yoppe khümpu me yelakpe wongnangpu üyinlan ne meng ha-o she. Hüyange hatüopa ju heiwan teman te mok mok she peipu ju heiwan ümeng ja me teman-e Kahwang phei kenpu yelakpe, Kahwang me yaktepu yelakpe ngoh ha-o she taowa hatüo Kahwang ngao me yaphan yange hatüo kia pong tamyang. Aope Kahwang ngao te leiyape, Kahwange kahtoknyu te kenpu i halompa, kahtoknyu te shonpu jeng teman-e ngenang. Hatüo kia teman te aoyin Kahwange ken yahpei, Kahwange kenpu kahta ja te i halom sholak. Hüyange hatüo kaiye teman nyanne tamlak ngohnang. Hüyangpoi aoyin Kahwang yeshingpa teman-e, wowa, Kahwang yeshingpa aope teman-e hatüo kia tohei nyaiye teman-e yaha me she ngohwante, teman üyin te hatüo kipu ju heiwan pei kema, hangke teman-e Kahwang phei teman-e yinyepu tao oklak shi tüokhei ma, teman-e she toiye, hüyange yaha me hatüo ke tohei nyapu yin ngohpa, teman-e yaha mük eppe tam pha she, Kahwang meipu nge oklak jingne, teman-e nyih phepu me Kahwang mük, Kahwang mepu yaha üjao mük eppe tam pha-o she, teman-e Kahwang mepu yaktepu yelakpu teman-e ang ha-o she taowa hatüo Kahwang ngao me yaphan yange taowa hatüo pong tamnang. Kahwang ngao kaiye moilan te moiman.